Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, kua lahi e tau gahua ke he faahi gahua leoleo, he mole atu ai e tau fakaholoaga fakafiliaga ke he faahi tapu kua mole, mo e kua matutaki atu foki ke he okioki faahi tapu kua mole. Kua liu mai pauaki ai e takitaki leoleo tuai he motu ko Ross Ardern, ke lagomatai ai ke hukui e takitaki leoleo ko Mark Chenery. Ha kua fina atu a ia ke lata mo e haana magaaho ke okioki fakakū mai he motu, to liu mai ke he tau faahi tapu kūkū i mua. Talahau ai e Ross, tali mai he liu mai a ia, mafola e tau gahua mo e mafola ai foki ke he okioki faahi tapu kua mole, ka e ha ha i ai falu tau mena ikiiki ne kua manako ke fakamanatu ke he tau tagata. Ha kua nākai hagahaga mitaki kaeke kua fakatumau e tau tagata he motu ke fakaholo e tau peleoafi, ka e ha ha i ai e tau malolō he tau kava ke he loto he tau tino. Pihia foki mo e falu tau lekua ne kua tutupu mai ha ko e inu kava. Ko e okioki faahi tapu kua mole ne kua hoko atu ai a lautolu ke he taha lekua he taane mo e hoana, mo e kua fakahala mo e amanaki ai ke tū ai taha tagata ki mua he fakafiliaga he motu ka hau. Ko e falu mena foki ne kua fakatumau ke fakamanatu ke he tau tagata e tau mahuiga ke fakafoou ai ha lautolu a tau laisini fakaholo, pihia foki mo e tau totogi ke fakamau e tau peleoafi to hoko atu ke he matahiku he mahina, ke aua neke fakatū he tau leoleo mo e tutū ki mua he tau fakafiliaga. Ti ko e tau fakaholoaga ke he tau magaaho pogipogi foki ne kua kitia e tau leoleo kua gahua ke moua e tau tagata ne kua nākai la fakafoou ai e tau tohi ke lata mo e fakaholo motokā, hagahaga mitaki he tau peleoafi ne kua o ki luga foki he tau puhala tū. Ko e aho i neafi ne kua fakamatapatu ai he aoga tokoluga e tau fakamatalaaga fetoko ke he vagahau Niue, ma e tau fanau lalahi ke he vahega 10, 11 mo e 12. Ko e fakavēaga manatu kia matakiluga ke fakamatala e vagahau Niue, ko e manako ke fakamatalahi he tama Niue e vagahau motu. Kua tokologa ia lautolu e tau fanau ne kua paleko atu ke moua e kotofaaga ke hoko ke he tau feua fetoko nei. Ke kitia ko hai ne kua mua atu he mahifi ke he tau puhala fakamatala. Ne fakatutala ai mo e taha he tau faiaoga vagahau Niue ke he haana tau manatu hagaao ia ke he tau fakamatalaaga. Tō tahi mitaki, makai, mahifi, mo e hokulo, fakapapahi, mo e fulufuluola e vagahau Niue he tau fanau ke he ha lautolu a tau fakamatalaaga i neafi. Ko e ha lautolu a tau gahua malolō, ke kumikumi e tau matapatu he tau fakamatalaaga ne nākai mahani mau a lautolu ki ai, mua atu ke he vahega 11 mo e 12, ha ko e uta ke he tau fakatokatokaaga he tau gahua NCEA, ke lata mo e tau fakamatalaaga vahega 12, 11 mo e 12. Ko e tau fanau ne onoono ki ai ne pō, ke he TV, fanau he vahega 10, maeke a lautolu ke fakamatala ke he tau matapatu kua fifili ni a lautolu ki ai. Falu a mena kua kitia kua kehe mai, ko e fakaaogaaga he tau masini fakakitekite, tuga tau laptops, PowerPoints, tau fakaaogaaga foki he tau fanau ke ta mai tau mena ke fakakitekite, tuga tau logo, tau koloa ha lautolu ne moua ha ko e tau mena moua ha lautolu ha ko e ha lautolu tau gahua malolō. Falu a kehekeheaga foki he haaku a kitia, laulahi he tau fakamatala fakamua foki ne maeke falu fanau ke talahau manatu. Ka ko e laulahi he tau fanau ke totou falu vala, ka e talahau manatu falu vala. Mo e totou fakatotoka, talahau fakatotoka, ai fakatepetepe, ko e taha na kakano ia ne ai fakatulā e au e tau fakamatalaaga ha lautolu. Toka ni au ke he ha lautolu a malolō, ke talahau mo e fakamatala mai e vagahau Niue. Talahau ai foki a lautolu e tau iki fakafili, nākai mukamuka e tau gahua ke fifili, ha kua mitaki mo e kakano foki e tau fakamatalaaga he tau fanau. Ka ko lautolu ne kua kautū ai ke he vahega 10, ne kautū ai a Ashley Pihigia, mo e haana a fakamatalaaga ke he hikihikiaga he matagi. Ke he fufuta vahega 11, kua kautū ai a Atron Tatui, mo e mataulu tala, Tagitose Hakuloto. Ke lata mo e vahega 12, kautū ai a Tamara Mautama, mo e haana fakamatalaaga, ko e puke tagata i Niue. Ko e tau fakamatalaaga nei, ne kua fakatoka atu foki ke he TV Niue ke he faahi tapu nei. Ko e aho nei ne kua o atu ai e tau tagata fafaga moa ke moua ha lautolu a tau moa ne kua ota mai he faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika. Ko e taha vala nei he tau fakaholoaga he faahi gahua ke lagomatai atu ke he tau tagata fafaga moa he motu ke ta mai e tau punua moa ke he motu, ka ko e laulahi ni ko e totogi he tagata e haana tau moa ka e leveki atu ai e faahi gahua ki ai. Fakatutala mo e taha tagata fafaga moa he motu ke he hagahaga mitaki he matagahua nei, ha ko e fufuta fakamua nei ke he fakatokaaga foou nei. Homo e tau fakaholoaga mai ni. Lata lahi ka ha mo e tau tagata ne manako pauaki ni ke fafaga e tau moa. Ka e mua atu e mitaki ane pehē fai fakaholoaga pauaki ni ka ha e faahi gahua fonua, po ke lagomatai he fakatufono ke ota mai e tau punua moa, ti o mai a mautolu tau tagata ne manako ke fakatau mai. Ha ko e puhala he mogonei ka ha ko e mena fakatau ni he tagata he magaaho nei e tau punua moa. Ti ko e tali mai he magaaho fakamua ne ta mai e tau moa sea mo e tau moa kula, kua leva lahi ka liga molea e ua tau. Ti mole lahi e tau liu ke ha ke hukui. Tuga pehē ka ha kua ai ti malolō lahi e tau moa fanau ke fanau e tau fufua. Ti homo he magaaho ia ane pehē fai fakaholoaga pauaki ni ka ha, ke kitia ni ka ha kua mole e malolō he tau moa ia he fanau, ota mai foki mo e taha fufuta. Ha ko e mogonei ka ha ko e tukituki atu ni ka ha ki a lautolu ia ke kumi lagomatai, to maeke lahi mo ia ka ha ke taute e lautolu e tau puhala, tuga e puhala he mogonei. Kitekite fakamua ka ha ke fufuta ē. Mo e onoono, mo e kumikumi, po ke fai aoga nākai. Po ke fai kakano mitaki foki nākai. Kaeke kua moua e tau mena mitaki ka ha ne onoono ki ai, mo e tau amaamanakiaga, liga to ole atu foki ni ke he faahi gahua fonua ke liu moua mai foki. Ke he tau moa ē ne ta mai au, ai liga teitei ke makona e tau manako he tau tagata. Ai teitei. Tama mena noa ni ka ha, liga tokotolu ni, po ke tokofā, po ke tokolima tagata ka fakatau e tau moa fufuta ē. Ti oti ni, ai makona e manako he tau tagata. Ka liga laukauka ke he tau fufua. Ha ko e tau moa fanau fufua foki ka ha. Liga laukauka e tau moa ia ka ha, loga e tau moa ia, ti liga fanau, to liga fakamakona ka ha e tau manako he falu tagata ne manako. Talahau ai foki e Leo, fai kehe he kitia ke he tau gahua fafaga moa ke fakatatai atu ke he kamataaga, mo e kua aoga foki ke lata mo e tau tagata mo e tau puhala moua kai. Ko e matagahua aoga ke lata mo e tau tagata he moa. Ha kua fa tokologa a tautolu ha ne falanaki ni ke he tau moa ne fa fakatau mai he fa ta mai Niu Silani. Ti ko e taha a matagahua pauaki ka ha ne maeke ke moua e tautolu e tau moa ne maeke ke tamate ni ka ha he aho nei, kai a pogi. Ke fakatatai atu ka ha ke he tau moa ne kua leva e tuku i loto he tau filisi to hoko mai ke he motu. Ti pihia ni ka ha ke hoko foki ke he tau fufua moa. Mitaki ka ha ke moua ni he motu ha tautolu e tau fufua moa ne foou, ke lata ni ka ha mo e tau kai ha tautolu he motu nei. Fakatumau agaia e faahi gahua ke fakamau mo e ta mai e tau moa, ka ko e uta ni he talahau e lautolu ke he manako he tau tagata. Ko e taha a puhala foki nei ke fakamalikiti hake e tau puhala moua kai ke he motu, ka e nākai falanaki lahi ke he tau koloa ta mai, kaeke kua maeke ke fakatupu ni ke he motu. Ko e Fono Lahi Pasifika ke lata mo e tau tagata tohi tala ne kamata ai ke he faahi tapu nei, ne kua fakamaopoopo oti a lautolu he oti e tau fonoaga fakamua ke fanogonogo ke he tau pulotu kua leva e gahua ke he tau matagahua tohi tala mo e tau kautaha kehekehe Pasifika mo fafo, ke fakamanatu mo e hūhū ko e gahua agaia nakai e tau tagata tohi tala ke he tau puhala kua hako ke fai tuahā tumau e tau tagata ki ai. Lahi e tau manatu fakamua mai he taha pulotu ko Graham Davis, ko ia nei ne loga e tau fakamailoga ne kua moua ke he motu ko Australia mo e Pasifika, pihia foki ke he lalolagi, ke he tau tala kua fakapuloa e ia. Ne pehē a ia ko e vahā nei kua laulahi he tau tagata tohi tala, ke fakalahi ki luga e tau tala, ka e nākai kumikumi fakalaulahi. Ke he tau kautaha lalahi fakatatai ke he BBC, mo e falu tohi tala, hepe e tau puhala kua moua mai e tau vala tala tutupu, ti nākai lata ke mumuitua e tau tagata tohi tala ke taute fakahēhē pihia ha lautolu a tau fakapuloa tala. Kua lata ke tumau e hako ke fai tua e tau tagata ki ai, ka e nākai vali taha ke pulasi mo lautolu kua hēhē e tau gahua. Falu kua pehē ko e tala kua manatu e tagata kua tata ke he tala hako, kua nākai lata ke pihia, kua lata ni ke moua oti e tau fakatutalaaga mo e fakapuloa. Ke he falu tau fakakiteaga kua fakatū ki mua a lautolu e tau tagata tohi tala, kua o atu mo e fakatū pisinisi ki fafo he fakatufono, ko e matua fifine ko Shona Pitt mai he Atu Luga, kua fakamatala foki a ia, mo e pehē uka lahi he kamataaga he ha lautolu a kautaha ke moua lagomatai, ka e fakamalolō ai ni e magafaoa ti kautū ai pihia. Ko e matua ko Michael Jackson mai i Niue ne pehē a ia, tatai haana manatu mo Shona, ha ko ia foki ne uka, ha ko e hoge ia he tau lagomatai. Ko e mena ia ne pehē a ia, kau fakalataha e tau matakau i Niue ke felagomataiaki e tau gahua ke fakapuloa mo e tohi e tau tala ke lata mo e tau tagata. Talahau he tagata tohi tala ne hūhū ki a ia ko e 12,000 tagata i Niue tatai mo e Atu Luga, ti uka lahi. Pehē e matua ko Michael Jackson ki a ia, ke he falu tagata nākai tupetupe a lautolu ke he tau mata numela, ka kua lata he tagata ne hafagi e gutu ke iloa e mena mooli kua tala i ai, nākai 12,000 tagata i Niue, ko e fakatatai ke he 1500, po ke 1500 ni. Ko e fakamanatuaga mai he loga he tau pulotu fakamatala, kua lata ke hako mo e nākai tau maleku e manatu he tagata ke he tala ka fakapuloa e ia, mo e tohia hifo ke lata mo e fanogonogoaga he tau tagata. Toko 24 a lautolu ne kua fifili ke fakamatala, mo e amanaki 15 foki ki a nei. Molea e 200 a lautolu ne kua hoko atu mai he tau motu kehekehe, pihia foki mo Niue, ke lata mo e tau fanoaga, mo e tau fakaakoaga nei, ti ko e vala tala ia mai ia Mona Ainuu i Pacific Harbour he motu ko Fisi, ke lata mo e tau vala tala tutupu he pō nei. Ko e tau feua kilikiki ne kua fakaoti ai ke he tau feua he tau pulu he okioki faahi tapu kua mole, mo e ko e tau tutūaga ke he magaaho nei he fakailoa mai he komiti kilikiki, ke lata mo e pulu A, Mutalau 20 e ola, Liku 16 e ola, Makefu mo Alofi uka ia laua 10 e ola, mo e 4 e ola he matakau ha Tamakautoga. Ke he pulu B, Avatele 25 e ola, Hakupu 21 e ola, Tuapa 17, Lakepa 13, Vaiea 9 mo Hikutoi 5. Ko e mena ia ko e tau feua ke he fainolo, to fetoko e tau matakau ha Avatele mo Mutalau, ke lata mo e tū taha mo e tū ua ke he malē pele ki Hakupu. Nākai la fai mui he tau matakau nei tali mai he kamataaga he tau feua ma e tau nei. Ko e taha feua foki ha Liku mo Hakupu, to fetoko ai ke he maaga ko Liku, ke moua ai e tuaga tolu mo e fā. Amanaki ai e matakau kilikiki he motu ke mafola e tau feua, mo e amaamanaki foki ke kamata e tau feua he tau fifine ke he mahina ha Apelila, mo e liliu ke manamanatu ke he tau puhala ke fakaholo ki mua e tau feua ke he tau ka hau. Fakakatoatoa mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke liliu matutaki pehē nei foki he faahi tapu ka hau, amanaki foki ke monuina e tau feua tā kilikiki ke he Aho Faiumu, pihia foki ni mo e tau fakaholoaga vili motuhia ke he maaga ko Toi. Kia nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia foki.